برپ گندگ، آ برزا برپ۔ اے آپ چہ برپاں چہ پیداک، سک سرد ہے۔ ہاں بھائی۔ سردے وا۔ بس۔ ڈن وشتے تو گرم وش۔ گرم ہے، ڈن سردے۔ سک سردے، انعام بے۔ پارٹی ہم اتکے۔ اے وشیں جاگہ، نام چیا؟ بے تو اگا تو کاظم بے۔ نہ، بس کاظم بے۔ فعلا نہ با، نہ با، کم نہ با۔ رو، کم رو۔ یا دیم چو ورگا پیداک وا۔ ہاں۔ قسم سرد، دیم شودگ نہ بے دیگہ، بخشے دیگہ۔ اے آپ دونوں۔ ما چوشیں مردم نہ کہ دیم مشودن صوبہ، بلے آپ سردی مر گتا۔ ما دوشی اتکیں دا وقتے کہ ما نی روگا نی مرچی دا نسیم کاظم۔ نہ، نسیم بیت مرچی دی۔ ہاں۔ ما نی لوٹی بریں۔ کاظم سانے آہستہ نا، سلو موشن۔ من نارے جنے، اشیں یا ایک یڈ ویگے۔ دوشی دا وپتگیں آپ کشا، شہنائی کتا، سک لذت برتا۔ انی ادھر راہ نا، اشی را گیرے، چو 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 رئیں برزا، چو ایک کوہ پشتا۔ اینگو، اینگو، اینگو۔ ایک کوہ پشتا یک مزنیں آپ ہے۔ سکی شوقیں آپ ہے۔ نامنی دریاچہ گلہائے کوہ دنا۔ کوہ دنا۔ ہمیں آپ معدنی نہ بیتگا؟ آپ معدنی دنا، ہمیں کوہے گا۔ ہمیں آپ ہے گا۔ ہمیں آپ ہے گا۔ نامرداڑے من دوت کی کرشتا ڈننا اتکا شن رو وارتا من استمی اتکیں دپارے۔ ہاں، گندے نا۔ ماشاءاللہ۔ شوزانا اگہ سر چی؟ پیسر بیتا نسیم موت نا، انشی لقب نسیم اقیانوس۔ چی چی است؟ میدے اقیانوس انتہائی نے۔ بس جاتا سردی آئی۔ سردی آئے، نیمو چسپی۔ یعنی دا ایک مو جاتے تھے، ہیچ۔ ما ہمشہ انی اتکیں درو وتے وارتے گا۔ چی انسان، ماشاءاللہ، قسم ہے۔ چی ہے؟ میں کدی، میں اے بڈیا آیاں۔ اے چو پیری۔ میں ملک کے تمام باؤٹ۔ نمی کار۔ ارے یک انگوشو، دو انگوشو، یک انگوشو، دو انگوشو، ماشا کجا چرائے نہیں؟ او، تچکچ۔ پارٹی تی وسائل جم کتا، یا آشکال ماشکال ما ہچ دور نہ داتا۔ تی آشکال پاک ما جم کتا۔ زانے عجیبیں چیز ایزا چی ہے؟ تو فکر ای کوہ توکا ساتھ آشکال آ دشوی یا چابار توکو تو مے وشتریں لوکیشن معروفی در حد اصلا جہانی گردشگری جگہ ایں، برو ساتھ آشکال وتی جگہ دشوی مشوی نیست۔ مردم نہ لوٹاں، ہم مردم نہ لوٹاں، ہم ہما کاروالا نہ لوٹاں۔ انسان و ماشین والا ہرچی بی، دندگا بہ زور رات ءَ گیشتر جاناں۔ واقعی۔ اس حساب اذیت نہ بی مردم۔ رستد ماشین چار ٹائر، اسی پشت ٹائر زوری جانا، سر کپی ہمیں وڑا قصہ ہویا۔ ابا انسان بی چار، ابا دو دانا برزیں۔ میں دل وشی چمگے پیداک۔ نا، پائپے۔ ٹگی تو چندے نا۔ پیشن سردا چار گئے۔ اسے چا پائپے نا۔ اے چوڑا پائپے کار کتگ۔ توکا پائپے وت کشتگ خوب۔ چمگ کوہان توکا سرچشمے گرگیں، چمودا پائپ آرتا ہے۔ تو توستی کی چیا؟ اسی دوا لٹی۔ واللہ اسی دوا لٹی۔ اڑے ما کوہ دنا فتح کتا، ظالم کم ہوت اسے۔ کوہ دنا فتح، کوہ دنا آئی برپ گندگے۔ اے چو سارد نہیں، جو برپ دنا نزدیک۔ وش یار سارتر۔ ہاں؟ برے۔ خوب سے کہ ما نیم راہ یاد کے۔ بلے سے کیا مردم گندگے؟ ہلے۔ نہ بولے مارو شمار روگی وقت نہیں یاد کے۔ ہاں؟ دوشو مرد کو نہ نیم ساتھ رہا ہے۔ واللہ۔ تو آکو کجا نہیں؟ گوں تئی لڈگاں ملرزی دل، انچو محکم بباں، کجا برواں۔ تیر زیبائی کمانا، مرگ گوں رم ببا کجا۔ چشیں دریاچہ مئے ملک سک بازیں۔ دریاچہ؟ اشتے تو نازنی چی؟ چشی مئے ملک سک بازیں نا۔ دو کلیٹن دریاچہ مئے ملک۔ چہ گرما گا جان شودے مزہ۔ رسول انی گرما گے۔ ویل لڑے۔ اے ملک گرما کم شے۔ واللہ۔ تو بہ زمستان جان شودے دا۔ زمستان دا برپ۔ ہاں، یخ جتش، یخ جتش۔ اے اسکی وش۔ اسکی وش۔ جنم دریاچہ نہ، اوٹا کے جنم دریاچہ نہ، اوٹا کے کوگل۔ کوگل اوٹگی دریاچہ و نہ یا؟ چوشیں دریاچہ مئے ملک ءَ بازار دنگا۔ بلے خیر، وشکیں جاگہ یا، ایشی واسطہ، اے واسطہ معروف ہے کہ کوہی سر یک کشکری سبز اور کوہانی سرا برفی ہے، سرد سیریں جاگہ ہے۔ انچو نہ، ہمیں واسطہ معروف ہے۔ آرامشی ہے۔ آرامشی ہے واقعی۔ نی ایشی چر بعد ما رئیں یک غار ہستیں، نامی غار دہ شیخ۔ مئے اصلی لوکیشن ہمود بیت، ادا ما چانگی اتکن، وشکیں جاگہ، مارا سک مزہ آتک۔ نی رئیں غار دہ شیخ، انشاءاللہ۔ غار دہ شیخ چاریں پدا اچ بعد۔ چطوریں تہران عادت؟ تہران۔ تہران۔ چوش نہ، ما رستیں تی ماشین کرا و ایشی چہ رند روئیں سمت غار دہ شیخ۔ ہاں، برف ہاں۔ ادا کور تچگیں، برف آپ بہ گیا۔ واہ رے واہ۔